Taowe kenpu jai naolan, tüo teman phei Kahwang ngao ja yahpeinang. Taowe tüo yahpeipu ngao me ka, yinnyipu üpong taowe shingpu. Yinnyipu-a yeong meiye tao yinnyiyangki. Jesuwe tao yinnyiyangki. Tao ünu me ngoh, ünu üshei Jesuwe yah tei. Taowe ite ütinglak, tüokhei Jesuwe tao jintepu üyin pha-e ngohnangki. Taowa liyapoi yange yepulan yo me omlak. Yelipe ngohwante Jesu peiyahpoi mikmet tüo me jeile yange ongpulan phei omlak she ningneipu hango yenangpe. Aohi üyinne yinnyiyange ngohpu mei meiye üpong taowe lele pepe she yeje shingyange ngohlak wongpong. Assurance of salvation. Mih ngao me, üpong taowe yinnyipu, üpong taowe shingpu. Kahta mapu-e yinnyipu-a yoiye hangke shingne, Kahwang hei ilak ka ja she, taipu-o ngohnang, ngaopu-o ngohnang. Hüyangpoi Kahwange tamlak üje, nang molowan te taitüoh, nang wangdang jing te taitüoh she Kahwange tamlak üje. Nanga yinnyiyangpu yo she-o Kahwange ilak üje. Yinnyilak jingne Kahwange timyange angyange ngohnangpu. Hatüo she kao me, haheying mei nyah item wange ngaiyange hatüo she angpu, hahkema hahpu, yehahkema yehahpu. Tüokih-e, yinnyipu-a wanghei ngoiye timyange Kahwange jajang jaiye. Kahta üshei yinnyilak jingne tim shoyange angpu ngohnang. Nange yahkema, nange yinnyipu nang yahnang. Hüyange hatüo nange shinglak. Nange yeyahkema, nange yinnyipu üyahpu-a, nange shinglak hüyange nange aope-o tao yinnyiyangki she ine ye-oklak. Hatüo ja ngohnang. Tüokihpu, hatüo yinnyipu shepu-a molowan te tailak yaphen me ngohpu, monghümlak hango yenangpu ngohpu yaphen mepu, wangdang ahngjing me Kahwang phei jamshe ngohlak yaphen linge tampu, hatüowa yinnyipu. Yinnyipu-a üjoi ünao üje yong üyongpu ngohnang. Tüokihpu yinnyipu üyong te teman-e mong yepha ma, hangke teman yelak she, Hebrew üpong 2 üleng 3 me nyan ngohpu ngao teman-e taitüohnang. Tüokhei, yinnyipu ngao te mong phatüoh. Yinnyipu ngaolan te mong yepha ma, teman-e hangke üno yinnyipu üpu ken me taolak. Yinnyilak-a Jesu ja shing. Ülao wangphang me ülao min, aohi min no pha yenang. Tüokhei nange Jesu yahkema, nanga yinnyipu yahpu ngohnang. Nange Jesu üyahkema, nanga yinnyipu üyah. Tüokhei yinnyipu ngaolan jaiwante, hüyange yinnyilak ngaolan, konnyüopu ngaolan jaiwante, yeshekema Bible me ngewante, teman-e woilie jailak ne, yeshekema woilie tailak ne yeje. Yinnyipu kaiye, yinnyipu yahpu kaiye, wangdang me ngohlak ngainang. Yinnyipu yeyahpu kaiye, molowan me ngohlak ne ngainang. Tüokhei yinnyipu yahlak, hatüowa teman lili toishao ngohnang. Yinnyilak jingne teman-e linglak hango yenang. Iye wanghei ngoi timyange yahtüoh shepu hei ngohnang. Molowan me yeshanghupalan kahta lilie mamshe Jesu Khrista yahtüoh, hüyange Jesu Khrista mepu yinnyipu yahtüoh. Teman-e Kahwang jang nyanpu üjao lai ngao mike ngenang. Teman-e üno mi-e nyüopu-o teman-e jainang, ütinglaknang. Ütinglakpu, üno Kahwang ngohnang ja she shingpu. Hatüowa ünu yahalan-e-o Kahwang ngohnang she shingnang, ütinglaknang. Hüyange nyamnang, üno nennang. James üpong 2 üleng 19 me hatüo nyan ngohnang. Hüma, ünu yahalan-e-o Kahwang ngohpu shingpu ne meang kema, Kahwang ngohnang she i ütinglakpu ne meang kema, i wangdang tonglak-a, aope yonglak hei. Tüokhei ütinglakpu, hüyange yahpu jamshe Kahwang Jesu Christ, Kahwang üha, Jesu Christ ite ütinglaklak. Hüyange, hatüowa yoi jingne, üjingne, nang jingne, hatüo yahlak. Yinnyipu-a, ükhong jing yeje, yinnyipu-a, pumlom jing ngohnang. Pumlom jing ngohnang. Hatüowa pu, yinnyipu-a, tüokhei, nang yinnyi phei me, tao yinnyi phei me, ükhong jingne tei ngohlak üje, nang yinnyiyang phei me, man yinnyipulan jingne teilak japa. Yahlak jingne ya, aiha yahpu ye yahpu, aiha yinyepu ye yinpu, ye yinyepu, aiha üting yahlakpu jeang tei ngohlak ngoh eje. Hangjingne yinyepu a, pumlom jing, personal savior ngohnang. Tüokhei, yinyepu yahtüoh. Yinyepu mantaopu, konnyüopalan-e, tao yinyangki she, tao yinyangki she nyüone ye-ok. Hüyangpoi, yinyepu meimeiye üpong taowe shingpalan-e ya, tao ünu me ngoh, ünu Jesu yah tei. Hüyange, ünupa te iye, üyin pha, tao sha üyin ngohnangki she, saki phalak, nyamlak hango yenang. Hangjingne, kahtalan-e teipu kih-e, yeshinglak ja she yeje, Kahwang aowe ya shinglak she i ngohnang. Teman-e, aowe Kahwang aha min me meang. Numan tangte taowe nyannang. Hatüowe numan me jintepu üyin ngohnang she shinglak. Yeshinglak yejepe shinglak. Jintepu üyin ngohnang she shinglak. Üwangpa John üpong 5. Hüyange üling 13 tingkha ke nyan ngohnang. Tüokhei, kahta aoyinne yinnye yang ngohpu yeshinglak she ngohyahpei, hatüo John üpong 5 üling 13 i tüo, shinglak she nyan ngohnang. Kahwange shinglak she iyang phei te kahta yeshinglak ja she ipupa, aohipa shupu ne menglak. Kahta ngao üje Kahwang ngaopa ütingpa ne meng kalak. Taowe imante jintepu üyin phanang. Hüyange iman aope-o yelilak. Hüyange aowe-o üyak mepu iman yinye oklak. Jesuwe John üpong 10, 28 me hatüo tingkha ke ngao ngohnangpu. Taowe imante jintepu üyin phanang. Hüyange iman-a aope-o yelilak. Taowa lipu she wante teman kahtoknyu wanglam lipu ja ngohnang, natural death. Hatüo lipu wanglam lipu tao jang ngaopu je. Kahwange ya lipu jang ngaopu ya, yaha molowan me üküm yenangpe ngohpu te lipu mahpu she nyiknang. Tüokhei aope-o yelilak. Jesuwe jintepu üyin phayang ngohpulan-a aope-o yelilak. Molowan te aopu yetailak hatüo inang. Hüyange, yinyepu a teman ngin phei shak ne ye-ok. Ngin phei shaklak ne meng kema, mi hakpalan-e shak shoha shepu. Yeshe kema, teman toiha kihpu, nang kihpu, teman kihpu ya, shak ne ngao ya, yeshak okha shepu. Hüyangpoi Kahwange yinyepu a, jajang ja phapu ngohnang. Teman Youngwanpa Khrista Jesu me, Kahwang jajang japu a, jintepu üyin ngohnang. Rome üpong 6 üling 23 me nyanpu ngao a, jajang japu Kahwang hünghao, hatüowa jintepu üyin. Jajang ja phapu. Ngao a, nang ju hüyange nang mongjang me ngohnang. Nange nang ju-e Jesu a Youngwanpa she jan ma-a. Hüyange Kahwange i lipu mepu yange yine tam she meng ma-a nang yinlak. Tüome teman-e linglak nyi hei ngohnang. Jesu a Youngwanpa she nang ju-e jalak. Hüyange nang mongjange Kahwange i lipu mepu yange yine tampu ja she ütinglaklak menglak. Hatüo nyi kaiye nang yinlak. Laishipa me hangke nyan ngohnang. Laishipa me hangke nyan ngoh tüo kih-e ütinglak woilak kei ngohnangpu. Hatüowa, Rome üpong 10 üling 8, 9 me hatüo nyan ngohnang. Üling 10 me jam. Üjaopa ne menglak jingne kahta-e mongjange mengnang. Hüyange yinyepu tüolak jingne ju-e iye jannang. Üjaopa ne menglak jingne a, Kahwang ngao konnyüo wante jenangki, shunang, jenang she, nange ütinglak keyahpu kaiye nang jao tamnangpu. Hüyangpoi yinyepu a nang ju kaiye jan tüo, tüolak. Leppu ja me, aopong ja phoyange, aoha sho me hanyange, hanpu, han angpu ja le. Tüote lunge yesha pa tüopu ja le ngohnang, ütinglakpu a. Hüyangpoi, ju üjanpu jama, aopong ja phoyange, aoha sho me hanyange, lunge meimei sha angpu kih-e, hatüo ju üjanpu a ngohnang. Tüokhei, üjaopa ne menglak jingne a, mongjange mengnang, yinyepu tüolak jingne a, ju üjannang she, Rome üpong 10, üling 10 me, jao she nyanne ngohpu kei, teman-e hatüo shinglak. Kahta mapu a, ai, ju yejan yahpu meilak, Kahwange mongjang shingnang ja, tao ütinglak phei malan, kahta sheshao me tao hangke yong ngohne, üshinshinpu a. Na, üshinshinpu a, kahta sheshao me hangne yong ngohne. Oh, hatüowa nang i mei teipu ju tei hei, tao-e teipu hei, hüyangpoi yaha ipu a. Jesu janpu a, revival hipak me, konnyüopalan-e, aope, Jesu yahtüoh she, nyiklak kei, ai, sha ampe tao Jesu tao yahpe she, Ngao me ngao yong-o yahpoi nange yongyange, ükhong sheshao me, Jesu yahpu, hatüowa, kahta sheshao me, Jesu janpu she inang. Hangjingne, Matthew üpong 10, üleng 32, 33 me hüke nyan ngohnangpu. Aowe kahta sheshao me tao janlak kei, taowe wangdang me ngohpu üpa sheshao me janlak. Aoyinne kahta sheshao me tao yejanlak kei, taowe ye wangdang me ngohpu üpa sheshao me yejanlak. Kahta sheshao shepu kahta bumeinok sheshao me, hatüo ipu ngohnang. Ao me iha ngohnang, i me üyin ngohnang, meaning yinnyipu ngohnang. Ao me Kahwang üha yenang, i me yinnyipu yenang, üyin yenang. Hatüo me ngaophen hatüo me pha ngohnangki. Üwangpa John üpong 5 üleng 12 me, nang me Jesu yaha ngoh kema, nange yinnyipu tao ngohnang, nang me ngohnang. Nang me Jesu yaha yenang kema, nange yinnyipu yenang, nang me yinnyipu yenang. Nange Jesu te ütinglakpu kahta jayang, Kahwang shaoshanpu kahta jayang, hüyangpoi nange, nang üyin me Jesu woi peiyange yenang, nang me yaha üjao yenang. Tüokhei, yaha üjao, Jesu yaha nang me yengoh kema, nang me üyin yenang, ütinglak yahpoi. Üno nang me Jesu yaha, Kahwang yaha peiye ngoh kema, nange üyin ngohnang she, laishipa-e, hatüowa üjao laiye, temante yong meiye ngao tamnang, üngao yeje, tao mongpu ngao ja nehoi tao yengaolak. Hüpoi, ao me Khrista yaha yenang, i-a, i jing yeje, i-a aoshi, Jesu Khrista. Aohi me Khrista yaha yenang, Khrista yaha leppu, yaha üjao. Aohi me yenang, i-a Jesu jing yeje. Jesu-a üjing yeje she reject ne mengpu kahta ja, kahshih jingne menglak. Aope kahshih jingne menglak kei, kahshih phei jamshe molowan me i ngohlak. Hatüo teman-e shingnang. Aoyinne üngao jai, hüyange tao shonpupa te ütinglak. Iman-e jintepu üyin taolak. Hüyange, ite ngao yephalak. Hüyangpoi lipu mepu üyin jing te taiteki. Pungao ümei üpong 5 üleng 24 me nyan ngohpu ngao a. Aoyinne Jesu üngao jai, Jesu ngao jai. Hüyange Jesu shonpupa üpa Kahwang te ütinglak, iman jintepu üyin taolak. Hüyange jintepu üyin taoyangpulan-a, lante ngao yephalak. Hüyangpoi direct üyin jing te tailak shije, taiteki she, Bible me nyanne ngohnang. Aowe oknang, i, o üheng me o ne tamlak. Aowe oknang, i, o üheng, o ne tamlak. Wangdang shongmokpalan kih-e, teman-e ütak ünyak, kale leme leme teman yahhu yahhu ke yahpu kih-e je hangpoi aope yinnyi yahpei, aope wangdang ngoilak kei, teman uniform, üjao, o hei liang, üheng, yonge meipu, üheng, kahtoknyu me ngohpu, jaja shin hengpu phei, phinne yokpupa, jamloi hengpu, jaopu, Kahwange temante o tamlak. Ütahte ngaipu üpong 3, üleng 5 me tüo nyanne ngohnangpu. Taowe i min, üyin lai mepu phot te yewinlak. Üyin lai me nang min nyanyangpu a, phot te yewinlak. Kahshih-o phot te yewinlak, kahta phot te yewinlak. Üno teman-e aope ünu omlak kei hüwante Kahwange phot te win ok, tüotok te ya, Kahwange Jesu inang, taowe i min, üyin lai mepu phot te yewinlak. Hüyange, üpa sheshao me taowe i min janlak. Apa Kahwang sheshao me Jesu Khrista e. Hatüo kahta, amin janyang phei, tao yanyi yangpu kahta ja she. Apa Kahwang sheshao me Jesu nang jingne shaki ne menglak she ipu yang. Ütahte ngaipu üpong 3:5 me nyanpu ngaolan ne tüo yang. Teman Kahwang muiman, teman Kahwang mot leipalan, teman-a Kahwang mot leipalan, Khrista phei Kahwang mot leipalan ngohnang. Teman-a Kahwang üha ne mengpu khei, Kahwang üha ya, ühalan ya, Kahwangpa mot leilak. No. Nanga ahngpa üha, kahtoknyu me ahngpa üha ja ne meng kema, ahngpa li phei me, ahngpa me ngohpu property, khongkümpu nang jingne menglak, ahngpa mot-o nang leilak. Hangjingne nanga ahngpa üha jeiyongpa. Kahtoknyu me, mot lei, mot lei she ipu a, teman Konyak wanglam me mot lei ya, netanlan yong me yo jeiyongpa te hei mot lei phapu, inaolan te phalak ülam yenang. Hüyange shekolan te jangjang ni phalak ülam yenang. Hüyangpoi hatüo Bible me, Rome üpong 8 üleng 17 me nyan ngohpu, teman-a Khrista phei Kahwang mot leipalan ne mengnang she ipu a, shaji tüoma, jeiyong, naoli, hango yenang. Sheko, netan hango yenang. Sheko jia, netan jia, jeiyong jia, naoli jia, aowe Jesu Khrista ütinglak. Aoyinne Jesu Khrista mu yanyipu tüo ngeyapei, iman-a Kahwang mot leipalan, moilan-e tüolak. Haleluya. Hatüo ngao-a, Kahwang ngao, teman-e Kahwang ngao-a, phot win-i ok. Hatüo Kahwang ngao-e tüo ngaonangpu. Numan-e hem me yetailak, müktishiwa shaoshao tüolak. Wangdang me teman-e hem me yetailak, tiskalan-e yemenglak, ülangne yemengpu, menge yetaipu, yashan yalepu müktishiwa shaoshao ümei, wangdang me teman-e tüolak. Nange lipu te ngoiye nantüoh, taowe nang te üyin shaoshao yahpha pei. Yahpha nang, yahphalak, na, yahpha pei. Yahphalak. Lipu te ngoiye, Khrista jingne lilak ne mengyahpoi, tanyam, litüoh, shepu ya. Shat kema shat ne tamtüoh, toi kema toi ne tamtüoh, jail me tei me tei ne tamtüoh. Men she ta i. Hüyangpoi lipu te ngoiye, Khrista jingne, Khrista min jingne, shangtüoh. Hüma nang te taowe üyin shaoshao yahpha ning. Jeinaolan, kahtoknyu me ngohwante nang-o üyin tüoyang ngohnang, tao-o üyin tüoyang ngohnang, sha teman Kahwang hayimlan ngohnang. Hüyangpoi, shaoshao, müktishiwa shaoshao, üyin shaoshao-a, wangdang me teman-e tüolak. Teman-e shaopu, shaoshao me, shanha phi ülangpu ngailak, wangdang me. Sha teman yinyepu tüoyange ngoiyahpoi, shaoshaopa teman-e mantüoh, kahtoknyu me tüolak üje, wangdang me tüolak. Aowe oknang, i üphei, e ahngpa shot jing me, taowe shot ne tamlak. Jesu ipu ngao, aowe oknang, iye, i üphei, e ahngpa shot jing me, taowe shot tamlak. Jesu-a ahngpalan tangte ahngpa, nokpulan tangte Youngwanpa. Iya wangdang me kahtoknyu me ahngpa ütahpa. I inang, ao oknangki iye, üphei, e ahngpa shot jing me, taowe shot ne tamlak. Ütahte ngaipu üpong 3, hüyange, üleng 21 me, hatüo ngohnang. Numan min wangdang me nyanyangpu jingne mongmeitüoh. Hatüo Jesuwe ngaopu ngao ngohnang. I pinlan kahta nyipong konnyüo ne shon. Takpalan mei tamtüoh, ünulanlan jangtüoh, ngonpalan jao tamtüoh, lipalan yange nyine tamtüoh she, hatüo ongao üngan ülong phei shonne tei. Hüyange iman-e, hükih-e, ünu yahalan jange teiye, Jesuwe ongao phapu ki khongküm lingyange, le iye yonge mongmei, konnyüopa, toman-e, nang min me ünu yahalan nu jange tei okke she, iwante, Jesu hanghepu shi, ünu yahalan-e numan ngao jai teke she mong ta meang. Or, mong ta mei, na. Ünu yahalan-e numan ngao jai teke she mong ta mei. Hüleima, numan min wangdang me nyanyangpu jingne mongmeitüoh. Wangdang me numan min nyanyangpu jingne mongmeitüoh. Luke üpong 10 üleng 20 me Jesu hüke pinlan ipu ngohnang. Aoyin min nyi üha üyin lai tep me nyan ngohnang. Tüolan hei wangdang tepa onglak. Ütam min üyin lai tep me nyanne yinge ma, i molo wan me halak. Ütahte ngaipu üpong 20 üleng 15. Tao yinyepu taowe shingnang, hüyange yinyepu shaki phanang. Teya taowe yinyepu üpong taowe shingpu, assurance of salvation jepu ngao me ngaopu a, tao yeshing kema, tao yinyepu jang tao yeshing kema, hatüo ngao tao hangke ngao ne. Ngao le yango, tao ba yeshingpu te kahtalan te nyüopu tao ngao le yango. Tüokhei tao yinyepu tao yome shingyange ngohnang. Tao-a lilak, kahtoknyu wanglam kih-e. Hüyange aope rapje hipak meilak-e yange yepu me tao omlak. Ningneipu yenang, tao hüke ütinglakpu khei. Üno Jesu sha mok shepei kema üyin me ngohwante, mikmet tao me jaileiyange ongpu yo me omlak. Ningneipu hango yenang, tao hüke ütinglakpu jingne. Tao hatüo shaki pha-e konnyüonang. Leiya sha-a yahhu keipu hipak. Leiya sha-a yinyelakpa nyih. Sha-a yahhu keipu hipak. Sha-a yinyelakpa nyih. 2 Korinthi üpong 6 üleng 2 me, nange sha-a ütinglak kema sha-a yinyelak. Nang sha-a monglüp kema sha-a nang ünu-o winlak. Nange sha-a Jesu yah kema sha-a nang yinyepu oklak. Phei me yeje, ngaiwang yeje, ngainyih yeje, sha-a nang yinyepu oklak. Tüokhei nang yinyelak hipak-a sha-a ngohnang. Nange Jesu Khrista yahtüoh. Hüyange Jesu Khrista mepu jintepu üyin yahtüoh.